No' mitz'unin maltin. Ay ab' junel xol juntzan te' chi te' a kajan jun b'ulan no' no', axka no' kukis, no' kuyis, no' txitx, no' putzik, no' k'al jun no' maltin. A juntzan no' no' ti' tol satlaq te' chi slo'. A yet chi slo'on no' satlaq te' te' tu', tol b'ab'el chi q'an kan no' b'eqanil yetoq masanil syaynaqil. Tatol a sat junoq te' china chi slo' heb', chi yal heb' axka ti': Hach ste'al china, chin q'an hin b'eqanil ayach yet hoqin lo'on junoq ha sat. Kax kayk'al chi yut yalon heb'. Palta xol te' chi te' tu' ay wal jun te' yelxa miman stel. Axa schon, a tu' ay jun sat tol k'am junoq no' chi ajapnoq yi'on ayteq, ochb'ejxa yili ajtoq. Axa junel, max na'on no' maltin tzet chi yut ayteq jun sat te' miman te' tu'. Max lotzwi no' yin jun te' yalix te', kax max q'oqon ek'toq sb'a b'ay ayajtoq jun sat te' te' tu'. Axa max q'anon sb'eqanil tu', axa max yi'on ayteq no' sat te' te' tu', toxa k'al chi leq' no' yaq' yin. Max slo'oni, palta kaw wal laj sloji. Tx'oqxa max yut no' sat kax max tzub'en elteq no'. Toxa k'al chi yum no' sjolom. Axa max na'oni tol hoq saqachb'al etnej juntzanoqxa no' no'. Axa max yalon ayteq: Jitzeqteq heb'a, hoqin q'oq aytoq junoq heyet yul heti'. Hin ye xin, xhi no' ayek' yich te' te' tu'. Axa max k'ab'on aj heb' sti', max k'oli q'oqon ayteq no' te' sat te' tu'. Axa chi yab'on juntzanxa no' sloji te', wal chi yut ch'ay no' sat, kax tol wal chi el pak'an no' maltin ti' tzewi. Junjunxa k'al yel b'esesoq no'. A yet jun sk'ual tu' max nachaj kan el yuj masanil no' tol man masaniloq tzet watx' yili okoq watx' syul. A jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i Skonob'al Ti'ej Q'anjob'al yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.